सरकार पासेआ खुʼल्ले गासै हेठ जेह्ड़े रौह्ने आह्ले न जां जेह्ड़े जरूरतमंद न, उʼनेंगी पीएम आवास योजना दा जेह्ड़ा लाह् दित्ता जा करदा ऐ, फायदा जेह्ड़ा पजाया जा करदा ऐ। लेकिन किश परिवार ऐसे बी हैन जिंʼदे आस्तै एह् स्कीम हून मसीबत बनी गेदी ऐ। ओह् लोक इस योजना दा लाह् ते लैना चांह्दे न, लेकिन एह् योजना उंʼदे आस्तै जेह्ड़ी हून नुकसानदायक, यानी कि मुसीबत बी बनी गेदी ऐ। किश विजुअल तुसेंगी दस्सने आं, दक्ख जेह्ड़े दस्सने आं, ओह्दे बाद एह्दे उप्पर अग्गें गल्लबात करने आं। अरे बच्चे शच्चे उधर रक्खो ना, इत्थै किसी दे भी। हां, बच्चे हैन उधर। बस चलो फिर। उत्थै बैठो। उत्थै। तुस आओ, चलो बे। बैठो उत्थै। आओ बे। ठीक, वो कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? दरअसल एह् जेह्ड़े दक्ख तुस दिक्खा करदे हे, एह् भद्रवाह दी पंचायत ओड़ा दे ग्रां थुब्बा दे इक परिवार दे। दरअसल उत्थै जेह्ड़ा एह् होएआ हा कि प्रधानमंत्री आवास योजना दे तैह्त जिʼनें जेह्ड़ा मकान बनाने आस्तै गलाया गेआ हा, इʼनें ओह्दी शुरुआत करी दित्ती, लेकिन अपना इʼनें पराना मकान जेह्ड़ा भन्नी दित्ता ते नमां जेह्ड़ा बनाना शुरू करी दित्ता। लेकिन जिʼयां गै शुरुआत कीती, इंʼदा एह् गलाना हा कि इʼनेंगी किश्त जेह्ड़ी नेईं थ्होई ऐ। किश्त नेईं थ्होने करी इंʼदा मकाना दा कम्म जेह्ड़ा ओह् जेह्ड़ा रुके दा ऐ ते किश्त नेईं होने करी हून एह् जेह्ड़ा खुʼल्ले गासै हेठ जेह्ड़ा रौह्ने गी मजबूर न। इक ते इʼनें सोचेआ असेंगी जेह्ड़ा एह्दा फायदा पुज्जी जाना ते पराना मकान बी इʼनें भन्नी दित्ता ते नमें दी इʼनेंगी जेह्ड़ी किश्त बी जेह्ड़ी नेईं थ्होई ऐ। इंʼदा एह् जेह्ड़ा आरोप इʼनें लाया ते हून ओह् जेह्ड़ा उंʼदे आस्तै खुʼल्ले गासै हेठ जेह्ड़ा रौह्ना मुश्कल होआ करदा ऐ। दक्ख बी तुसें दिक्खे जेह्दे च टैंट लाइयै रौह्ने गी मजबूर होआ करदे न। किश परिवार च बच्चे बी हैन ते किश बड्डे बजुर्ग जेह्ड़े ओह् बी खुʼल्ले गासै हेठ गै जेह्ड़े रौह्ने गी हून मजबूर न। इक ते उंʼदा गलाना हा कि इत्थै हून जेह्ड़ा कम्म बी लाई दित्ता, उप्परा जेह्ड़ी ठंड बी जेह्ड़ी शुरू होई गेई ऐ ते होर थोह्ड़े दिनें बाद पाला बी जेह्ड़ा इत्थै पेई जाना ते ओह्दे कारण उʼनेंगी जेह्ड़ी मुसीबत दा सामना जेह्ड़ा करना पौना ऐ। इंʼदा केह् गलाना हा, ओह् बी तुसेंगी दस्सने आं। मेरा नाम केह्-केह् आरोप इʼनें जेह्ड़े लाए न। गीता देवी है, 3 महीने हो गए, किस्त नहीं पड़ी है। किस्त नहीं है, घर भी हमें उखाड़ दिया पूरा, सब कुछ कर दिया, तो अब प्लिंथ भी दे दिया, तो बैठना कहाँ है हमें? टेंटों में दिन गुजार रहे हैं हम, तो क्या करना? हमारे बच्चे भी बीमार हो गए, सब बीमार हो गए। तो माल के लिए, जो डंगर है हमारे, उनके लिए भी बैठने के लिए भी कोई जगह नहीं है हमारे पास। कैसे रखना उनको भी? कोई नहीं आता हमारे पास इधर। वो सरकार जिम्मेवार हो गया हमारे। मेरा नाम मोहिंदर है सर, मैं इसी गांव का हूँ, बुआडा गांव का। तो मेरा मसला क्या है कि जब ये काम वगैरह आए थे कुछ, तो इन्होंने बताया कि आप जैसे ये काम करेंगे तो आपको किस्त दे देंगे। तो मैंने प्लिंथ वगैरह भी दे दिया, डीपीसी भी डाल दिया, तो मेरी किस्त आई नहीं। अभी 3 महीने से ऊपर है, 3.5 महीने। तो अब बर्फ पड़ रही है, तो बर्फ में मैं भाई के घर में रहता हूँ। ऐसे उधर एक टीना जैसा लगा है, तो उधर सोता हूँ। फिर सुबह जागता हूँ तो दिहाड़ी लगाने जाता हूँ। तो बस यही परेशानी कि हमारी आवाज़ जो है, मतलब, आगे प्रशासन तक पहुँचनी चाहिए, और जो कलेक्टर हैं आगे, तो उन तक पहुँचनी चाहिए। हमारी यही गुजारिश है। तो ज़्यादा मैं बोलना नहीं चाहूँगा, मगर हमारी सुनाई नहीं हो रही है। यही हमें अफसोस है कि हम बहुत ही परेशान हैं इस वजह से, सर। मेरा नाम है पाना देवी। तो हमें सारे काकल शाकल भी दिए, तो हमें बोलते हैं आज पड़ेगी किस्त, कल पड़ेगी, जाओ बाजार पता लो। और मैं रोज आती हूँ तो रोज कुछ नहीं मिलता, उल्टा वो जो होते हैं 10-15 रुपये, वो भी किराया दे देती हूँ। तो बस घर में नहीं कोई कुछ है, नहीं कोई कुछ, बहुत सख्ती हालत है। तो अभी ठंड में बीमार हो गई मैं, दवाई देने के लिए भी कोई नहीं है घर में। चले गए सारे बच्चे, बीमार हो गए तो ले गए जम्मू में, कोई डोडे में, कोई कहाँ। हम चाहते हैं कि जल्दी किस्त पड़ती तो ठीक था। कोई नहीं आता, हमारी खबर भी नहीं लेता कोई, नहीं पता लेता है हमारा कोई। हम मर भी जाएंगे तो कोई पता नहीं लेता हमारा। एह् जेह्ड़े लोक न, जेह्ड़े भद्रवाह दी पंचायत बोड़ा दे ग्रां थुब्बा दे न, इंʼदा एह् ऐ कि पीएम जेह्ड़ी आवास योजना ऐ, ओह्दा लाह् इʼनेंगी नेईं थ्होआ, किश्त जेह्ड़ी नेईं थ्होई ऐ। कम्म बी इʼनें शुरू करी दित्ता, नमें मकाना दा जेह्ड़ा बनाना इʼनेंगी थ्होना हा, ओह् जेह्ड़ा कम्म इʼनें शुरू करी दित्ता ते अपना पराना मकान इʼनें भन्नी दित्ता ऐ। घर जेह्ड़ा पराना हा, ओह् भन्नी त्रोड़ी दित्ता ते हून ओह् जेह्ड़ी किश्त इʼनेंगी नेईं थ्होआ करदी ऐ। रोज एह् जेह्ड़े चक्कर लांदे न, आखदे अज्ज पौनी, कल पौनी, लेकिन ओह् किश्त नेईं पवा करदी। जेह्ड़े बोझै च पैसे हे, ओह् बी जेह्ड़े कराए दे मुंहै नै लाई दित्ते गे न ते हून इʼनेंगी परेशानी दा सामना करना पवा करदा ऐ। इक ते ठंड जेह्ड़ी शुरू होई ऐ ते औने आह्ले समें च इंʼदे आस्तै जेह्ड़ा मुश्कल होई जाना, इंʼदा एह् गलाना हा ते इंʼदा इʼयै मंग ऐ कि जल्द थमां जल्द जेह्ड़ी उंʼदे खातै च किश्त आवै ते ओह् अपना जेह्ड़ा घर कोठू जेह्ड़ा खड़ेरी सकन, तां जे ठंड थमां बची सकन। ते प्रशासन तगर उʼनें जेह्ड़ी अपनी जेह्ड़ी अवाज जेह्ड़ी मीडिया दे राहें जेह्ड़ी पजाई ऐ। साढ़े सैहयोगी उत्थै गे ते उʼनें जेह्ड़ी उत्थूं दा उंʼदी जेह्ड़ी अवाज ही, प्रशासन तगर पजाने दा जेह्ड़ा कम्म ओह् करा करदे न। फिलहाल देओ इजाजत, नमस्कार।